Katolik shvngø̀mré mè nvng cing we sasvna rvptoq kèní dvtú we dø tiqdvchá sinuk wa we kà go dòng taq vrashì we røt kà svng vtánà we lìpùng tìyø svng Budaú jàò gø̀rwang mè vdòng taq vl we shvngø̀mré rì, 2022 March shvla 7 ní Saint Anthony noqngø̀m wáng taq dvhǿmshì nø mòngzø̀l dø pàmvràcè wa lunshì bø̀ì. Gø̀rwang øp wa jàò John Pungshang Ong Tue í shøl we vdòng jàò gø̀rwang taq kèní mvmaq rì, mvring vrv̀m kèní mòngkà svra svramaq rì, zìlàng ré rì, mvring vrv̀m kèní nøttǿngshaq ré gvcà rì lúm nø wà bǿà. Kabu pyaw i, moi, moi shawng de ma ning re ndai sasana raptaw hpawng ngu ndai sinod hte seng na hpawng kaw gaw kalang mung n lawm ga i, retim ndai lang gaw lawm lu ai, kabu ai. Re na lawm lu hta sha n-ga anhte moi shawng kaw na nawku hpung kaw na dai zawn re san ai anhte hpung shawa ni hpe i, nawku hpung sha ni hpe ya na zawn re na san ai lam anhte nawku hpung hte seng ai ningmu hpe htai ra ai lam ni, laika grai galaw yu i, retim dai ni gaw dai zawn re lu galaw ai, anhte mung shang lawm lu ai, re na grai ma, jina konkang mat wa ai, re na grai ma anhte hta hkam sha lam i, anhte tsun mayu ai lam, htai ni hpe lu htai htan ai lam jaw htai ni ning le, shinut jahpawng htai hpe anhte ning le shang lawm lu ai, ning le galaw lu ai, kabu ai ngu. Hpang de ndai kaning re mahtai ni hpe lu la na kun ngu anhte myit mada ai shaloi gaw, anhte ndai nawku hpung kaw galai shai ra ai lam ni law law nga ai i, ndai anhte tsun ga nga jang nawku hpung a woi awn ai lam hta mung, shing nrai na mung ndai anhte nawku hpung masha ni a myit masa lam i, myit masa lam re na ndai nga sat nga sa lam ni re na ndai nawku hpung hte seng ai kaga, ndai kaga kan i, galai shai ra ni law law hpe anhte gaw mu mada re jang gaw ya ndai anhte shinut jahpawng ndai galaw a marang a ya anhte 2, 3 ning re jang gaw i, anhte ndai angwi gaw ndai nawku hpung gaw galai shai wa ai, shing, ndai nawku hpung masha ni myit masa galai shai, re na nawku hpung kaw na woi awn ai lam ni mung grau masan sa ni, grau na htap htuk wa ni i, yawng ndai mu mada i, ndai ni hpe mahtai ndai ni bai pru wa na re ngu na anhte gaw ndai hpe myit mada. အတွေ့အကြုံနဲ့ ဒီ ဗဟုသုတတွေပေါ့နော် တော်တော်များများ ရရှိခဲ့ပါတယ်။ အတွေ့အကြုံဆိုတဲ့ နေရာမှာ အဲဒီနေ့ ဒီအစီအစဉ်ကို လုပ်ရခြင်းအဖြစ် ဓမ္မဆရာ ဒီကျတော့ ဘယ်ကဏ္ဍမှာ အားနည်းနေတယ်လဲ၊ အဲဒီ သူ ဆိုင်ရာဆိုင်ရာပေါ့၊ လူငယ်ကဏ္ဍမှာကျတော့ ဘယ် ကဏ္ဍမှာ အားနည်းနေတယ်လဲ၊ မိခင်ဖခင် ဒီကျတော့ ဘယ်လိုမျိုးဖက်မှာ ဘယ့်နှယ်လိုမျိုး နေရာမှာ အားနည်းနေတယ်လဲ ဆိုပြီးမှ အတွေ့အကြုံလည်း တော်တော်များများ ရရှိခဲ့ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီအစီအစဉ်ကို လုပ်လိုက်ခြင်းအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက် လုပ်ဆောင်ရမယ့် ကိစ္စရပ် ဘာသာရေးဖက်ဆိုင်ရာမှာလည်းပဲ ဘယ်လိုနည်း ဘယ်ပုံစံနဲ့ သွားရမယ်ဆိုတာတော့ အတွေ့အကြုံတော့ တော်တော်များများ ရရှိခဲ့ပါတယ်။ Anhte ndai lang gaw ndai anhte Putao kaw gaw ya ndai lang nambat 1 re nga, retim mung anhte ya ndai du na shaning hta mung bai galaw na ngu ai re nga, galaw na lam nga ai re jang gaw anhte ndai lang gaw i nambat 1 re jang gaw anhte sara ni hta sha n-ga anhte ndai hpung masha ni mung kalang hta lu htai na grai yak ai i, shi gaw ndai ga ma grai n-mak rawng ai ga san ni grai re majaw gaw anhte kalang hta lu htai na mung grai yak ai re jang gaw ndai du na shaning hta bai galaw na shinut jahpawng hta gaw anhte mung ndai brang brang rang rang i, sang lang na anhte mung lu htai na re ngu na anhte myit mada hku re nga. Yalòng sinuk lipung svng shabíng koqkvm pè rong kèní 2021 October shvla kèní 2023 nøng October shvla vdòngø wa lunlv́m rvt shá dvzv́r dø tiqdvchá Myanmar móngdàn taq gø svra dorì angké mvdò CBCM taq kèní shøl nø dvkv́m we vdòng svra do gv̀rwang nvng jàò gv̀rwang ang dvtv̀ng tv̀ng taq gø yuqyà we rvtø̀ taqø vkvt dø wáshì we svng shá lúnshìe. Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq mònggv̀n dìng Katolik shvngø̀mréò sinot dvmaq nìlà kan nvng cing dø røtkàrì kaq svng vtv́n we bv̀nlì kaq svng akvt dø mòngzø̀l dø se Gvray Jejú vdùng taq wa lún bǿshà rvt nø Gvray kaq gvzà vwà wàlv́m rà íe. Vpǿí we vnvm chvngma yaboq sinot dvmaq nyìlà kàn taqø nøngmaqí lúm mvlú nì we ínìgø tuq ra we rvtø̀ taqø lúm lún høq dvzaqshàí wvng dvshat nø nònggùnzi mvyǿnge. Shvngbe svng pàmvrá.